Sílong Milonpur sok télé dung. Milonpur Bholukaguri do:lung émnam dokké. Méyum sé jega sé okkosinéi kamangai. Mane okkosinéi kamangai, mane asi sémpé méyum ka:begmangai. Tata sémpé gordung, sendel ém léta, sendel asém okkosinéi kamang. Sendel ém okolopé bitpu. Bag ém léta, ngok bag dé. Tutel lumbul léta. Ka:to. Tirbel kiri pé asi ara: lungka némpé. Sangke ka:to. Sagolié dek kopé orka. Ngok sendel sin. Ngok sendel sin pa:to. Keriang apa bolo bitbomkai. So méyum oi la, sogong mane kisuman ajiné brangka. Keriang ém dolopé sin bitpu émna ka. Sémpé ko ikmai. Gorgur ka:to, gorgur asil, asil dakburam supana pillo. Jor niki méyum. Sémpé je iyé péna jago sini kolpona kamangai. To ka:to, school lopé lumburam to. Asi sé du:ngném pém dugdung kuna pirang né. Kintu ghonta ongko durak sé asi sé, maximum 1 ghonta ba 2 ghonta. Odok besi besi du:ma na. Sémpé akosin puisang kemari. So guys, do:lung sok tani lulung, sémpin barikang bulu ka:ngkíma émdo. So asanakpé mane gotin barikang ngabo né. Ai. Asanakpé mane kinsuma pungane barikang émnam dém. Karon méyum ké bitorom sémpé émílo. Hey guys, sorok jega sé aipé porong wakang, ka:ngkípé, édém pígélok sé asi sé bottépé ka:pé. Odok sé asi sé ngo asanakpé sémpé ka:bek suélok sé ngo video sém share dung. Nolukkolopé hoito ager ama dibo pare, émpila gom sé ngo asanakpé ka:la nolukkolopé ajon-ar lopé share bilíngkang, émpila sé video sém ngo share dung. So, aidag kaima, video sém like ké bilang, orok ka. Takdumlo share bilang, nok jon-ar lopé, orok ké anupé channel so du:mílo, ngok channel sém subscribe bilang na, kompa.